Yawng ngwipyaw kabu gara nhtoi rai u ga. Dai ni anhte kalang bai Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la na matu, manu ngu ai ga baw hta anhte rau sha n-gun jawm la ga. Rai yang gaw, dai ni hpa majaw ndai hpe tsun mayu da, dai ni anhte ya ahkying aten hta yu dat ai shaloi, shara shagu, shara shagu hta, lam mahkra hta, lam magup sumhpa hta, yawng hkra de manu laja taw ai ahkying aten rai sai. Ayu, ja mung manu rawt wa ai, anhte lang ai datsi ni, yawng hkra de kun rai ni, malu masha yawng hkra de manu grai rawt taw nga sai. Ndai ahkying aten hta dai ni n-gun jaw mayu ga baw da, ndai rai ni yawng mahkra hta na grau nna manu rawng ai, manu dan ai, grau na akyu rawng ai gaw, dai ni anhte langai hprai re ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Hpa majaw, Chyum laika gaw yu shaloi, Marku laika daw kaba 8 kaji 36 hta yu shaloi, anhte hpa baw mu lu da, nga jang e. Masha gaw da ndai mungkan ting hpe madu lu ai rai timung, asak wenyi sum jang, hpa akyu lu na ta? Yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ndai mungkan ting hta grau nna, manu laja ai, manu hpu ai, reng dik htum ai gaw, dai ni anhte langai hprai rai sai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai asak wenyi gaw, ndai mungkan hta nga taw nga ai arai mahkra hta na, grai manu dan dik ai re ai. Mungkan ting hpe madu lu ting pyi naw gaw da, asak wenyi sum yang hpa akyu lu na ta? Dai majaw, ndai mungkan gaw nga taw ai arai mahkra hta na, anhte a asak wenyi gaw grau nna manu dan nga ai. Rai timung, dai ni anhte law law wa gaw, tinang a manu hpe tinang n chye ai. I, dai majaw, kam mara asak hkrung ai, dai ni ndai ahkying aten hta grau nna, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang hta sit shang let, Karai Kasang hta manoi ra na rai timung, dai ni masha law law wa gaw, Karai Kasang hpe malap mali rai na, ya du hkra asak hkrung taw ni law law nga ai. Dai ni gaw hpa baw hpe madun taw da nga yang, tinang a manu hpe tinang madun taw re. Dai majaw, ni anhte langai hprai gaw manu dan ai Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu hpe, nambat langai myit dum shangun mayu ai. Nambat lahkawng, anhte gaw manu dan ai ni, Karai Kasang pyi naw gaw mungkan ting hte galai ding n lu hkra, anhte manu dan ai hku na anhte hpe manu shadan da ai. Dai majaw, ni anhte a manu hpe anhte n shagrit kau ga, ngu na tsun mayu ai. Dai ni anhte ya ahkying aten hta law law byin taw nga ai. Dai ni Satan wa gaw anhte na asak hkrun lam hpe lam amyu myu hku na jai let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahpoi asawng galaw nna, dai ni mungkan hta, anhte Karai Kasang a kasha ni a manu hpe, anhte a manu hpe jagrit shayawm kau ya mayu nga ai Satan wa, dai ni anhte hpe lam hkum sumhpa de ganjang taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hta e, galoi mung dum ga, anhte hpe Karai Kasang manu shadan da re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hpe ndai mungkan gaw nga ai mungkan arung arai ni hte, mungkan lam ni hte anhte a asak hkrun lam hpe n galai kau ga, n-gun jaw mayu ai. I, anhte hpe Karai Kasang grai manu shadan ai re majaw, anhte mung manu dan ai asak hkrun lam hta anhte hkawm sa ga. Manu dan ai asak hkrun lam gaw gara hku manu dan na ta? Na na asak hkrun lam ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga hta hkawm sa taw rai yang, na na asak hkrun lam gaw mungkan gaw nga taw ai yawng hta grau nna, manu dan ai wa rai sai. Anhte a asak wenyi gaw Karai Kasang a mungga ngu Yesu Hkristu a majaw manu dan ai re. Dai majaw, dai ni anhte shani shagu na asak hkrun lam hta, dai Madu hte Yesu hte rau asak hkrung hkawm sa rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni gaw lani hte lani grau grau nna manu dan wa na re ai. Dai ni lani lani grau grau nna anhte na asak hkrun ni akyu rawng wa na re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hta, dai ni mungkan lam ni manu rawt taw hpe sha anhte n mu ga, dai ni ngai na asak hkrun lam gaw gara hku rai nga ai kun ngu hpe anhte atsawm sha dinglik yu ga. Dai ni ndai mungkan lam ni mahkra gaw, dai ni anhte hpe tsun dan taw, anhte hpe sharin taw ni hkrai re. Dai ni anhte Hkristan ni, anhte kamsham sai ni, masha ni a man hta matsat shabat awu asin kaya jahpa rai nna, anhte hpe Karai Kasang shagrau da ai manu hpe shayawm kau ai ni, dai ni law law rai wa ai majaw, dai ni ndai mungkan lam ni hte anhte hpe sharin taw nga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw ndai ni yawng hta grau na manu dan ai re majaw, dai ni anhte langai hpe asak hkrun lam hpe, gaja wa Karai Kasang myit ra ai mungga ngu ai hta asak hkrung let, anhte asak hkrun lam hpe dai mungga hta galu kaba wa shangun ga. Lani hte lani grau grau na anhte Karai Kasang hpe sit shang wa na matu re ai. Dai ni mungkan ga chyawm me gaw, hten za wa maga de sha law ai, rai timung, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni n hten mat na matu ahkyak ai. Mungkan gaw n sim n sa ai, n pyaw n ngawn ai ni sha law wa na re ai, amyu myu nga ai mayak manghkang ni law wa na re ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang a kasha anhte ni, anhte du ai shara hta kabu gara chyeju hkam la lu na matu rai ra ai. Anhte a marang hta dai ni mungkan ndai gaw ngwipyaw wa na matu re ai. Gara hta ngwipyaw wa na, mungga hta ngwipyaw wa na matu re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni, gaja wa Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, dai kabu gara ngwipyaw ai lam hpe, dai ni mungkan gaw n ngwi n pyaw, mungkan gaw n sim n sa, mungkan gaw hten za taw timung, anhte ni n hten za na ahkyak ai. Anhte na asak hkrun lam galoi mung Karai Kasang a man hta kabu gara shakawn kungdawn nga lu na matu gaw, anhte na matu madung rai nga ai. Masa lam hpe yu yang pyaw na zawn n re ai, masa lam hpe yu yang shakawn na zawn n re ai. Rai timung, dai ni ndai shakawn na zawn n re ai masa ni mahkra ntsa hta anhte hpe ngwipyaw simsa kabu gara, htani htana asak hpe jaw ya ai, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ahkying aten shagu shakawn na matu re ai. Dai majaw dai ni anhte langai hprai a manu hpe anhte n jahkrat kau ga, Karai Kasang anhte hpe ndai mungkan ting hta grau nna anhte hpe manu shadan ai re ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang manu shadan da ai, Karai Kasang chyeju jaw da ai asak hkrun lam hta anhte nga nga let, Karai Kasang hpe galoi mung kabu gara shakawn awlaw let, dai ni anhte a asak hkrun lam hta manu dan ai hku na Karai Kasang a man hta anhte asak hkrung let, dai ni mungkan ga hta mung, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni a akyu rawng manu dan ai lam hpe anhte sakse madun ga ngu na, mungga hte n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga.